ایگه مشه تا خریت کنو. هی، علی. مدینه. مدینه بوس کن. مدینه بوس کن. نه ده مصطفی؟ بیا، ابوالفضل، بیا. صفر، صفر. قل قل قل. بو، صبح بخیر مدینه، صبح بخیر. صبح بخیر. آکاتو غیسا پای بانگ وریستاده. مدینه، چی ایکنی؟ شو چه تازه تو چیزایی بخوری. یه تازه اون هم، شو خوابه، نه؟ جو خطن اومدن یه شو دا. سی سی سم جور کنه، دا چیه؟ مخه عذاب بخوری واقعا. بیننده، علی و ابوالفضل، دیروز فیلمبردار بوی، کر جومه. یکی هم کر جومه، یعنی هر دوش برادرن، برادری چم بزرگتره. دیگه یه اصغره، یعنی. بلس که، بل بخوسه. بیا، بیا. شما بی ایر دیمو، ده ایر بخو رفتین. که صبح بزنه چه خرده؟ مدینه، ده بزن تو سرده. بابا، بو خبره کو؟ آقا. مقدر. بو، بابا. مقدر، من آکا دیرم، تا دو تا ایمت بیا دومیو، تا ای اون قل بزنه. تا دو تا غمزه بی. خمیر راحت، سپایم. آکا صبح بخیر. وری، را. خیر، سلام. بابا، چی کنی دردت؟ مقدر، مقدر. من نمی‌دونم چه شد. دایی دقیق. هیمه وردی؟ مدینه، وا بخوری، هیمه چه جر می‌کنه. آدم یک زندگی. آخه هیمه خوایه، هیمه با، هیمه نرو. هیمه کجا؟ هیمه کویوریم، هیمه کوانو. عزیز، خمیره یالا عزیز. تا او قل ده، یه چایی راست کنم بخرین. خب. تا خوس بره. اما امروز خواستم برم سی شهر. اگر ماشین گیرم بیایه حتما باید برم، چون که وسیله نداریم. باید برم شهر سیوه، ولی یه تیله چند سینگان داشته تو خوابیدی. خب. یه بیننده‌ای زنگ زید، از طریق واتساپ خواست یه چندی کمک بکنه. خب. دیگه اگه خدا بخواد، کمک بشه، تا اون وقت من شهر وسیله برسیم خیلی. دستش درد نکنه، تو اون رو ری، اون رو بیننده عزیزی که یه مادربزرگیه، واقعاً دستش درد نکنه. همین اول صبح سلام و صلوات ایفرستیم برای اون بیننده عزیز و خانواده، محترمش. بیننده خواست کمک‌مون بکنه، بابای رو احساس بیار خیلی. از طریق واتساپ هم نظر دامون. بابا خبر آورد. خواست یه چند تا یورو کمک‌مون کنه، دستش درد نکنه. و اول امیدمو تی خدایه، بعدش هم تی بیننده‌ای که اون رو خیلی بریم شهر وسیله بستونیم بیاریم. وسیله خردنی نداریم، واقعاً دستش درد نکنه. خیلی دوستش داریم، عزیز دله و همینطور مدینه هم خیلی دوستش داره. بابا! بابا! بو، بو. مقدر، تا میتونی ای وسیله بازن که یه چیا را گرد. ما تازه شدیم. آکا. بو، بو، ملوتو، آکا ملوتو. مدینه کردی بتا، برو پای کار. بابا! آکا! باز که، باز که من. افسانه جومه. که می‌خوام بکشم. Lay, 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 lay. Lay, lay, lay. Kırın, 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 kırın. Kırın, bilen de bu, kırın, bilen de bu sefa, bilen de bu sefa, bilen de bu. Baba, bilen de bu, baba, bilen de bu. Baba, bilen de bu, baba, bilen. Bilen de bu, bilen de bu, bilen de bu. Baba, bilen de bu. Tamam, kıveç mamalet, kırın mamalet, kız tenayı derdi de. طاقی بال، شکر. دستت درد نکنه. عزیزم. عزیزم. مقدر. اونو در دایی. ایخوری، ایخوری نه این خمونه، این مردمه، درویده هم این خوش. اگر بالا خوسی بیا دومن، دیر چه سی نهبار نسان، یا چی خوسی باش بنسان بی، زنگ بزن تا بخوری، اونو برد بیو. زنده ور، ماشه خومون نی، ماشه مردمه. سنش سنش نشست. بو، فقط چند شه سیت بابا. تا نزدیک آبه یه. مامانی خانده نشکنه. مخیل بیوار دارش. بو، بو. آکا، آکا. مامانی بری. الان یه سی شیکن تا مو الان غیر که تش کو کنم کرمه. بابازی، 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 بابازی. نه این کرم سی چه مدینه اذیت ایکنه. بابازی، بابازی. چی خیلی؟ الان سیت کنم. بابا خوا بره شهر، بابا خوا بره شهر، چه چون باسی کنم. بابی، بلا نشو، بابی، برو. ساعت به او بدرار، بدرار، بدرار. بغل، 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 درد کرم من سرم. تا مو بردارم. خب، بو. بو بیا سوارم، بو بیا سوارم، بو بیا سوارم، خوا برم شهر. بو بیا سوارم. من مسواره؟ کرم بیا سوارم. سوار شو، خوا بره شهر. وای تا مو سوار. نه اونه کوبر. هی دا در خواب باید بیایی. هی دا زیره تبی خیلی. خب، خو تا بجی دا. خب، خو تا بجی خبر. چی سوار منه؟ آرکانه، ایگه بریم شهر. چی سوار منه؟ چی؟ ایگه بریم شهر تا خرید کنم. چی سوار منه؟ ما، بگو آرکان. بگو آرکان، بگو آرکان. آبو، آبو. دا بغل. بابا، دا بغل. بغل، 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 درد من، درد من، درد من. ولی هیئت سویه، اول صبح درست کن. او احیان رجع. خب همه این از یکی باید بری بالا، او بری بیدونه. یا تونجی نیست. بتا همرا او به افته بچی. بتا همرا، بلش که نیخواد بره. بعد تا آرکانه. بتا همرا. خیلی. ها، تا آرکانه. اوه، مقدر. ای شاوی، تو قلب کن. جوشونه. اول چه دیدنی؟ ها بچه. باز چه راه کنه، ایدی کن میده ولی ریاض کهنه. خب، بسوزه. حواست آرکان بو. دا، درد دارم. ها، آرکان. آره بریزم و در چه سیخه. بابا، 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 بابا. الان یه چایی باید مامان، مامان، چی کرده؟ بگیر، بگیر، بگیر. بگیر. بو، کرم مره، بو، کرم مره، کرم مره. هاتی، هاتی. بومه زنی، بوته زنی، زنی سی چه؟ منه زنی سی چه؟ منه زنی سی چه؟ منه زنی سی چه؟ منه زنی سی چه؟ بو، دردت من سرم. بو، دردت من سرم. وای مقدر، من گیچه، من هنوز نداده. بدو، یه، دو، سه. یه، دو، سه. کرم بدو، بدو، کرم بدو. یه، ها، دو، سه، چهار، پنج، شیش. One, two, three، ها؟ سه، ها. اما چرا من یک کرم دلوی. واقعا نی. کرم بلد بی. بو، کرم بلد بی. کرم بلد بی. بو، انی، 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 انی. یه، دو، سه، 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 علی. دا، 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 دا. یا. بو، کرم بلد بی. کرم بلد بی. یه، دو، سه. مدینه دستت درد نکنه، مدینه زحمت چاس کدوم می‌تونه. مقدر. مدینه، تری بیا کم بنشین. تری بیا کم بنشین. بوتته، ازای واسه همه مون، بوتته. مدینه، دستت درد نکنه، مدینه زحمت چاس. نوش جونت. مدینه خیلی زحمت ایکشه، با ایکه حامله‌یه، واقعا دستش درد نکنه. سه، سه، تو ما برای یای بچه خیلی. ادی، ادی. بابا، بگو ادی. ادی. ها بو. ادی. آکا، بگو مقدر. ادی. آکا، بگو مقدر. قیمت اونی که ستایی تو. تساعدش. ما این ستایی خیلی؟ نه، دست تو داغ تا بعد همین. آخه الان دی بیا برو باش بازی کن. مامان. بیا. بتا، بابا خوا بره لردگون، بابا خوا بره لردگون. بشین. بیا، بیا. بگو بابا خوا بره کوا؟ باش بگو خوا بره کوا؟ بو، بو، آرکان. بو، دردت دم. بو، خوام برم لردگون، اثاث بسونم بیارم سی کرم تا بخره. خب، ما دی ایریم، آرکان بو. مندا. بوو. آرکان. مندا، بابا خوا بره، بوو. آرکان. بیا، بیا، بیا. ما بیا اینا برا بابا بکش و پات، بیا اینا برش. جونت آرکان، بو بابا. ها، برش، بکش و پا بابا، بکش و پا. سی دم فیلمبردار ما ره. هی کش و پا، نه، وار، وار. فیلمبرداره واسا چند دقیقه دی هم فیلممو جره. بشو بابا. نه واسا و ایما، فیلمبردار نداری، معذرت. ها، بو جونم. بو درد جان، بو سر، بو سر، برا بو جونم. بره، بره، بابا، بره، بره. خو بیا، بیا، بیا. سی کو، بیا. اینا برا بابا بکش و پات، بیا. بیا. دا، نه، مامانی. آرکان، چونو نکو، کرم، چونو نکو. ها، خو بیا بغلم، بای بای بابا ره. نه، بو درد نه، بو تا برم ماشین بیای. بابا ره. بابا خوا بره. تا ما، مدینه. ها؟ تا مه ده برم. شما وسیله خود بیارم. خو. دیه، تو هی حواست و آرکان بو، هونه‌مو بو تا مه برم. باشه، هر چه سی بی همه خود کار دارم. خو. بابا ره، بابا ره. مامانی، ای چند تا تم گورجه تا مه پخ وری خوارش کنیم. فیلمبردار نیس چه فیلمم بجره. آرکان. مامانی. آرکان. آرکان. ماما، ماما، بیا. سی کو، الان خوارش درست کنم سی کرم. دو تا تخم مرغ بیرن، بسمشون و ماهیتابه. ها، بسمشون و ماهیتابه، تا خوارش دا بون بخریم، مامانی. خو. مامانی، درستشو کردم. حالا درارمش. ها؟ بنشین سر صندلی، ماما، خو. بیا تا غذا بتم، بیا. ها، بیا زی، بیا. هوف کو. ای دردت، ماما. مامانی، بابا ره، بابا ره شهر. سی کرم چه‌چه میا بیاره، ها، چه‌چه میا بیاره، غذایی، تخم مرغ هم بیاره، سی درست کنم کرم بخره. خو، ده تخم مرغ نی، همی سه تا آخر بیه. ها، ای سه تا دیه آخرین تخم مرغ بیه چه مه درستشو کردم سی تو. ده بابا امرو ره تا تخم مرغ بیاره. ها، صبونه راس کنم سی کرم. ها، ایطنو کو، ایطنو کو. بیا. هوف کو. بیا. مامانی هم بخره؟ بده ها. بده ها. ها؟ مامانی. بیا. آفرین کر قشنگم، جانم. ضعیف. اسمه. بوس کو، بوس کو، کرکم. مامانی نه بوس کو. آی، مامانی نه بوس کو. بوس کو. خو ده بسه، مامانی. آرکان. مامانی، مه امرو با هویر کنم، دردت و دام. گاز هم نداری، به تش باید بپزم. فیلمبردار هم نیس چه مه فیلم بجرم سی بیننده‌یل. تو فیلم جری؟ ها؟ ها؟ ما تو خو نیتری. تا بنمت سر صندلی. فیلم بجر، خو؟ خو ماما؟ خو. مامانی. بخوه دا، عزیزم. تا آرکان بخوه مه خو ده هویر کنم، ار دیار بو اذیتم کنه. خیلی جالبش. آرکان خو و خوه. مه هم باید وسیله‌یل آماده کردم، امرو خوام امرو نون بپزم. دا اوما. آرکان. مامانی، لالایا، مامانی. آرکان. مامانی، همینه، لالایا. دا جون، آرکان. لالایا، ماما. آرکان. آرکان. دا اوما، ماما. دا اوما. دا جون. ها. آرکان. اوما، اوما. اوما، مامانی. آرکان. ماما. ماما. دیار آبیدی؟ صبح بخیر. وری، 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 وری. وری تا مه ساسیلمت به در بیارم، وری. ها، علی. خو، بیا، بیا کش مامانی، بیا. آرکان. آرکان. مامانی، بابا خو ره و لردگون، مژگان و یازگل هم و هیچ‌کس نینه. مژگان از اون راستی ته له ما دا هیچ کار نی تا بوزل زایین موقعش. همسایه مو تونم میجره تا مه چکنم سی بوزل تا مه خو در بیام، خو؟ دردت و دام. تا مه چکنم سی بوزل. این شنی تا چکنم سی بوزل. تا مه چکنم سیشو. یا ادی. اینو می‌گی بوزل. سی بوزل. تمام. خو دیه. تمام. مامان، واسا کنم درد. بیا الاق، بیا بیا. بیو. مامان. آرکان. دای، بزا، دای بیا. مانی، مانی. ما بس عمران قش. مامان هیچ کار نیستی، بزا شخص کنه تا شخص من تشو، تا بخوان بیایه، شخص من تشو بنا داره. ای ای، مامان، ای ای. مامان. مامان، ای. دای، دای. Mãe, vou dar mil e chaque não fecho. مو برم. ها؟ ها؟ بیو، بیو دای، بیو. دای، بیو، مامان، بیو. بیو، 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 بیو دای، بیو، بیو. بیا آرکان، بیو. آرکان. آرکان. مامان. بیو دا. بیو. مامانی. تا شدم بخوری. آرکان. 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 دای، بیو. نفسمی، بیو. آرکان. نفسمی. آرکانه بیارن. خشتنای. مامان! ما دوری، ما دوری. مو باید برم، زرم اساسل بایم قدر بیارم، خره باید برم. د آرکانه نهام ته چه همسایلمو، چه اونو شو وی بال بو. تا مو خره برم، بایم قدر اساس بیارم، تازه زنگ زی، ده. مدینه اومد؟ مدینه چطوری؟ آقای فیلمبردار، آقا حسین گل، خوبی؟ ها دا، ایر اوما بام، ده او رایش کنه بی. راحت نابی؟ خب، چه خبر دا مدینه؟ سلامتی. یه خرده وسیله سی ایما، تازه چه زرابا بیدیم، بی وسیله، هیچ نداشتی. راسی پیر دا چی داد، چه دی؟ گیسی پیاز بی، ناوردم چون چه پیلم کم بی، نترسم. شرمنده‌تم. حرفت، اشکال ناره. یه چند تا دنگ بی، بی لواش بی نون. اشکال ناره. یعنی مو ده نترسم بسونم ولی زی دیونم. اشکال ناره. خب میشون. ایشون یه تاماته میشه با مکرونی میشه، این نرو، اینو. اشکه هو. اینه با این باید. در اینا بجا. خط میشه. خب، بجا. خوش. میدم، خوب، همون دستی نه. تمیز میشه برا. اینا ناقصه ایه، شما تاماته از تو منو. نش کن مدینه. ما این یارشو. باید اسمم. مکان سیلم نشدرا. ها؟ بومشه، بومه پلاستیک وته. ها؟ بیو. ها، اجاق گازم نه. خب، اساسا بنه سر گاز. اینا هم بزنه. باب نیش اورو. همش تمیز جمع کن. اینا بنه، بنه. خب. نه، با هم گاز سفته. این وای گل همسایه‌مونه. ها. ها، گوش کن. آقا فیلمبرداره. ها. این هم به جان مدینه، به خدا قرضی بود. آره، می‌دونم، ده دکون درکو قرضی شو اسدی. ها؟ خواست بکشان ده. جان سر مای دنه. یه بیننده خواست کمکشان کنه. بیا، وای وای. تا کمکشان شه. به محضی که هداشتم میام میدمش. ها. خب، نه سخته. یه پلاستیک دوی می‌تا. مگرم بری چی بیاری؟ وازش بیا، هر چی هم بیام بشو بیارم. نه، تا تامه سفته. نه، نه سفته، نه سفته. ها؟ اینه خاصه چی دیارم؟ ها. تا او ساخه فعال بچه شو. ها. تا مزنش نیکنی. آبلان، خلاص اینه. اینه نینی سخر. نه؟ یه ساسره. اونو؟ ها. اونو هم باید دست موی بریم، چون موی کرد، خلاص؟ یا به تموم شویده. پس این از زنده تموم شویده. بن کلاسی شنده گوانه؟ گوانه، شما هم. اینجو همسایه میگرو. نوم سوا زیرو. یه وقتی مو هم نیرو. خمون موی نرسیم، من نرسیدم. چون که یه سری ده، خدا بزرگه، لایه. خدا بزرگه. اول زندیمون باید یه خرده سختی بکشیم. خدا بزرگه. خوبه. ولش کن. یعنی راسته. ها. پ من نیتری بیزرش؟ خو، صبر کن، دو ورده ببره، ورده زنه ببره. یا نه، ببره. بگو. بچه، بچه. خوش. هایدی. خوش، خوش. اینه بچه. اینه زورش کو. او خراو بی. ایگن چرخه من نیده. نه، نه دی جو. چرخه همسایه هونه برد. نه، رفتم. یا باید تا سیت. چه؟ جریان نصیب تی گوش. ای چی تا اصلا هی. ها، آرکان نیکوه. آرکان، تی گوش همسایه. بیا. بیا. حالا کور پیلیایشه. حالا باید نشته آن را. اینجو ته نوم نه بچه. خو بیا. اینجو لیمونه؟ سیو. باش، باش، بینم چن، خدا ادامه بده. بیا. بیا. خب. تیت بزن. ایشالا بنا یایه، حال نبی کار، بیا. آرکانه با تو تموم وسیله بیارم. تا کرم بام و تو کار کنی. والله بذا یه دقیقه تا تموم وسیله که من مامانی بیارم. بو یه دیقه صبر کو، دردت دام. بو یه دیقه صبر کو، دردت دام، ها. وردم فکر کنم. مامانی، بابایی پسکویت آورد سی کرم. ها ماما. بیا، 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 بیا مامانی. کنش بغل، کنش بغل. دیدم، خو باشه. بو ما بونه بونه گرفتی. بگو او رو نتری بیری. آرکان. آرکان. بو درد مه. بو، بیا سی کو. سی کو چه اوردم سی کرم. چه بونه گرفتی درد مه. نیشینه. آرکان، ما بابا چاوه. بیا دردت من. چینن مامانی؟ چینن؟ درا، درا، واس کن بخر، درا. ما بابا قرضی ور شو درده درا. بیا. درا، درا بخر. بابا بخه تا مو لباسم عوض کنم، دردت من سرم. آرکان. بو. بو. ایگ بیا. وای، وای. وای درده، او درده بزنه من، خیر بتزنه. درده بزنه، بو چی. چه بخه مقدم. بو چی خری؟ مدینه دست زن نکنه. مدینه، او رو راه شهر، ما تا راه شهر اذیتی بو. یعنی نوناسی ته. ولی تا ما کوچه میرم یه ذره اذیتی بو، ولی من شهر اذیتی. آره، نوناسی ته. آرکان، بو آومیوه آوردم سیت بخر. دردت من سرم. هر روز هی گفتی آومیوه بدم. ایر منی روستا خو، بیننده ها، منی روستا مغازه و چی نیسو. چون که روستامو خیلی کوچیکه، مغازه نیسو. دیه باید برم شهر، چی یعنی مثلا یه چی وسیله باید داخل شهر بیاریم. ای چند وقت آرکان همیشه بونه آومیوه و چیل دکونی گیرو. دیه مجبور بیم او رو رفتم شهر، دی دو کارتن آوردم سیش، یعنی یه کارتن آومیوه آوردم سیش، یه کارتن هر چی ایگم داشته بو سی چند روزش تا بخوام دواره برم شهر. ماما، چی خری؟ بخوریم دا، بخوریم.